डिंगल रसावल में आपरो घणे मान स्वागत करूं। आज आपने सुणाऊं सिद्ध जोगेश्वर 1008 बापजी धर्मपुरी जी महाराज री कथा धरम राखै भरम। जोगेश्वरां री तपस्या रा कई मार्ग होया करे, तद तो कयो है, जोगी री गत जोगी जाणे। अबार कुंभ रा मेला में आप कई दाखला देख्या। कोई आपरे मस्तक ऊपर लांबी भारी-भरकम जटा उठाया फिर रह्यो है, तो कोई कई बरसां सूं आपरो एक हाथ हवा में लहराय रह्यो है, तो कोई फकत पवन आहार और पाणी रे सेवन सूं जीवत रहे और साधनारत है। आद, आद। सूरां पूरां री रणभौम बाड़मेर धरा में कई एड़ा करणी पुरुष महात्मा होया, जिणां री सोरम सूं अठे री माटी आज ही महक रही है। कवि कैवे, के जग पाप जो बारण जाप जगंबर मोहन डूंगर मठ धणी, अवतार हुआ परमेश्वर ईश्वर कुंदन पारस हीर कणी। महिपालक रावल माल महाभड़। महिपालक रावल माल महाभड़ बाई रूपां संग संत बणे, धन रंग बढ़ाण धरा रज धाकड़ जोध समाजक सिद्ध जणे, जिय जोध समाजक सिद्ध जणे। तो राम जी थाने राजी राखे के बाड़मेर जिला री तपोभौम तारातरा महान ऋषि मुनियां री तपोस्थली रही है। अठे एक सूं बढ़ एक चमत्कारी वचन सिद्ध जोगेश्वर हुआ, जिणां में एक नांव बापजी धर्मपुरी जी रो आवे है। आपरो जलम जालोर जिला रे सूराचंद सूतड़ी गांव में ईश भगत हेमाराम जी देवासी रे घरां होयो। जलम सूं ही जामण रो बिजोग झेलणो पड़्यो। हेमाराम जी रे हिवड़ा में एक वराल उठी, हे म्हारा राम धणी, माँ बिगर इण अबोध बालक रो पालेबो किण गत वेला? हे दीनों रा नाथ, ओ केड़ी अगन पारख्या है। अर हेमाराम जी आपरो घर-बार छोड़ कुटुम कबीले समेत तारातरा मठ बापजी विजयपुरी जी री शरण में आय संन्यासी बण गया। 6 महीनां रे अबोध बालक रो दपदपतो चेहरो देख बापजी विजयपुरी जी कयो, भगवान इण गादी रो वारिस भेज दीदो है। बगत परवाणे ओ बालक तपोभौम तारातरा री तपतेज गादी तपेला। बापजी उण बालक रो नांव राख्यो धर्मपुरी। मठ रे मांय ब्रह्मचारिणी योगिनी मातेश्री चेतनपुरी जी रे ममतामय आंचल री छांव में बालक धर्मपुरी जी री सांगोपांग उछेर हुई। बालपणा सूं ही आप धीर, गंभीर और तेज बुद्धि रहा। मठ रे भक्तिमय वातावरण री आप ऊपर सांवठी छांय पड़ी और गुरु विजयपुरी जी आपणे चेला रे मांय साहस, समर्पण, दया, भक्ति भावना, निर्भीकता, मिठास आद आध्यात्मिक सुसंस्कारी गुण खोबे-खोबे भर्या हा, जिणसूं सोना में सुगंध रो समावेश वेग्यो। वासा, देखत जेड़ी सेखत रे उणियार आप गुरुजी री साधना शक्ति में रंगीज गया अर जोग सूं शरीर तपावण लाग्या। उमर रे परियाण ऊर्ध्वगामी साधना सूं आपरी काया विषय विकार सूं रहित वे सोवन शिखर री ऊंचाइयां छूवण लागी। सांसारिक मोह माया री धुंध छंट गई अर ईश प्राप्ति रा कपाट खुलता गया। वासा, विक्रम संवत 1978 में जद बापजी विजयपुरी जी शिवधाम सिधाया, तद पाटवी चेला त्रिकालदर्शी महात्मा तेजपुरी जी तारातरा मठ री गादी बिराज्या। आपरी ऊंच गामी साधना अर सिद्धियां सूं कई जग हित रा काम करवा वाला जोगेश्वर बापजी तेजपुरी जी रे समाधिस्थ होया पछे बापजी धर्मपुरी जी तारातरा मठाधीश रे रूप में तखत आसीन होया। आप चमत्कारी पूगोड़ा पुरुष सामरथ सिद्ध जोगेश्वर होया। आप कई असाध्य रोगियां ने बेदन मुक्त कीधा। आपरे फकत दर्शन सूं ही लोगों रे मांय भक्ति री भावना जागृत वे जाती ही। तारातरा मठ री रिद्धि-सिद्धि योगिनी मातेश्री चेतनपुरी जी रा आपरे ऊपर हरमेश वरद हस्त रया। आप मातेश्री री आज्ञा बिना एक पांवडो पण आगे नी भरता हा। आप ऊंचे पद री साधना कर, इंद्रियों ने कब्जे कर, चंचल मन पर पण काबू पायो। एक बार आप मातेश्री चेतनपुरी जी रे सागे डूंगरपुरी जी मठ चौहटन बापजी फतेहपुरी जी रे दर्शन खातर पधार्या। बापजी फतेहपुरी जी धर्मपुरी जी री अलौकिक आभा देख समझ गया कि ए कोई साधारण मानवी नी है। द्वय महात्माओं रे बिचाले देर रात लग ज्ञान चर्चा चालती रही अर उण पछे दोन्यू मनीषी आपो आपरे आसणों ऊपर शयन कर गया। झेल आधी रात री वेळा बापजी फतेहपुरी जी देख्यो के धर्मपुरी जी तो माला में मगन हुया बैठा है। दिन उगे धर्मपुरी जी बापजी फतेहपुरी जी ने कह्यो के मने तो हरि रे घर रो हेलो आय गयो है, सो जावणो ही पड़ेला। बापजी फतेहपुरी जी इण बात री चर्चा योगिनी देवी चेतनपुरी जी सूं कीधी, तो रिद्धि सिद्धि बाई जी फरमायो के धर्मपुरी जी, जे आप म्हारे सूं पहला भगवान रे दरबार में जावोला, तो थाने मोक्ष प्राप्ति खातर पाछो मानखे जमारे आवणो पड़ेला। बापजी कह्यो, हे मातुश्री, मूं आपरी आज्ञा ले प्रभु जी रे दरबार जाय मोक्ष प्राप्त करूंला, बिना आज्ञा कठे नी जावांला। बा सा, बगत बीततो गयो अर एक दिन वाकई ईश्वर रे घर सूं संदेशो आय गयो। संदेशा रो ब्यानो यूं बण्यो के विक्रम संवत 2017 में गुड़ामालानी रे महलू गांव में महामारी री एक बड़बड़ी फैल गई। अज्ञात बीमारी सूं हर रोज 8-10 मिनख काळ रा ग्रास बणवा लाग्या। साखात डाकण चाळा सूं गांव रे मांय चारूं मेर कूका रोळो मच गयो। लोग अकाळ मौत रे भय सूं थर थर कांपण लाग्या अर गांव छोड़ण लाग्या। साखात मौत रे तांडव सूं हर कोई सहम गयो के कदेई उणरी बारी लाग सके। गांव रा मौजीज लोग चौहटे में एकठा हुया अर सगळा मिल तय कीधो के इण बड़बड़ी सूं बचवा खातर तारातरा धाम री शरण में जाणो चाहिजे। अर महलू रा मौजीज लोग अळवाणे पगों डंडोत करता थका तारातरा मठ पूगा अर बापजी ने बड़बड़ी री बिगत बताई अर महलू चालण री अरज कीधी। बापजी धर्मपुरी जी कह्यो के इण पुण्य काम सारू मातेश्री चेतनपुरी जी सूं आज्ञा लेणी पड़ेला। जे मातुश्री हुकम दीधो तो ही थोरे गांव चालूंला, नीतर वा। आ बात सुण गांव रा लोग योगिनी शक्ति चेतनपुरी जी रे कने जाय दुख दाख्यो के बापजी, महलू में ओ जुलम है, आप सामरथ हो, बापजी धर्मपुरी जी ने संकट निवारण री आज्ञा बख्शो। दयालु देवी मातेश्री चेतनपुरी जी कह्यो, धर्मपुरी जी, आस्था रे परवाणे इत्ता लोग इण तपोभोम रे शरणे आया है, तो दुखियों रो दुख मेटण खातर थाने जरूर जावणो चाहिजे, और जाओ, ओ म्हारी आज्ञा है। इण तरह मातेश्री सूं मोहलत लेय बापजी धर्मपुरी जी हर हेले साचे दरबार जावण री यात्रा शुरू कीधी, पण इण संकेत रो किणी ने भणकारो ही नी पड़्यो। बापजी महलू रे लोगों सागे आया अर सीधा ही शमशान घाट में जाय आसन लगाय अर आपरे इष्ट री आराधना करवा लाग्या। विक्रम संवत 2017 री चैत्र शुक्ल नवमी मंगलवार रे दिहाड़े महलू सेठ द्वारकादास महाजन रे घर आगळ सगळे गांव रे लोगों रे बीच बापजी पद्मासन लगाय बैठ्या और बोल्या, बड़बड़ी री जड़ मने मिल गई है और मैं उण डाकण चाळे री आसुरी ताकत ने आखरों में बांध खीले काबू कर ली है। आगे सूं इण हलका में कोई अकाल मौत सूं नी मरेला। थारो काम सिरे चढ़ गयो अर अबे मने म्हारे अलख धणी रो ध्यान करनो है। अबे मूं समाधि लगाय रह्यो हूं। समाधि रे दरमियान म्हारी काया में कई हरकतों व्हेला, जद तांई मूं समाधि सूं बारे नी आऊं, तद तांई आप लोग चुपचाप बैठा रह्या अर भले ही कीं व्हे जावे, पण म्हारे शरीर ने परस नी करनो है, कोई म्हारे शरीर रे हाथ मती लगाईजो। वा सा, इतो कहे बापजी समाधि लगाई और मूक मुद्रा में शारीरिक चेष्टावां कर कर अलख धणी सूं संवाद करवा लाग्या। सगळा लोग सांसां थाम आंख्यां फाड़-फाड़ देखण लाग्या। दो घड़ी दिन चढ़ गयो, पण बापजी री समाधि नी टूटी। इतेक में बारै सूं कोई आदमी आय गयो और आतां ही प्रणाम करवा खातर समाधिरत बापजी रै पगों रै हाथ लगाई दीधो। लौकिक मानवी रै परस सूं बापजी री समाधि खंडित व्है गई अर आप चेतन व्है गांव वाळां सूं कैवण लाग्या, म्हूं थानै कित्ता समझाया हा के मनै कोई परस मत करजो, पण थे मूढ़ मानवी नी समझ सक्या। खैर, थारै संकट रो तो निवारण व्है गयो, पण मनै अब तो अठै शरीर छोड़ अर हर रै हेलै जावणो पड़ेला। थारै माथै कदे ही कोई संकट आवै तो साचै मन सूं हेलो करजो, आय बाबा धरम, तू ही राखै भरम। थानै अदल नी आवण दूंला, थारै हाजरा हजूर रैवूंला। यूं कहे बापजी वठै समाधि लगाय बैठ गया। ओम उच्चारण रै सागै अमरलोक रै हंसलै अनंत जात्रा री उड़ाण भरी अर जीव सच्चिदानंद री सृष्टि में समाय गयो। जिण जगह बापजी आपरी भौतिक देही त्यागन कीवी, वठै आज छतरी बण्योड़ी है, जठै साल में तीन बार मेळा भरीजै। बापजी रो 16वों संस्कार सनातनी धर्म परंपरा मुजब तारातरा मठ में होयो हो। सगळै प्राणियों नै समभाव सूं देखण वाळा बापजी धरमपुरी जी वाकई एक योगी पुरुष हा, जिणां आपरी लौकिक कामनाओं और इच्छाओं नै मार और परम पद पायो। एक सामर्थ जोगी आपरी प्राण शक्ति नै एक जगह केंद्रित कर सकै। आपरै शिवधाम गमन पछै आपरा सर्वगुण संपन्न शिष्य वचन सिद्ध बापजी मोहनपुरी जी महाराज तारातरा मठ री गादी बिराज्या, जको आपणी करणी अर कई चमत्कारों रै परवाणै मालाणी महादेव री ओपमा सूं जगचावा है। आप उठत बैठत जागत सोवत श्रीराम रै सिमरण सागै एक ही जाप जपता, धरम राखै भरम। बापजी मोहनपुरी जी री कथा आप डिंगल रसावल चैनल सूं सुण चुक्या हो, नी सुणी व्है तो सुण लीजो। वाजा परमार्थी संत बापजी धरमपुरी जी री सकल जियाजूण एक जोग साधना शक्ति ही, जको जन कल्याण रै हेतु में स्वाहा व्है गई। तारातरा मठाधीश 1008 बापजी प्रतापपुरी जी कैवै के संत महात्मा कदेई मरै नी। संत परमार्थी होया करै और जको जीवित और ब्रह्मलीन अवस्था में जन कल्याण नै समर्पित होवै। समत्वं योग उच्यते मुजब बापजी सुख, दुख, राग, द्वेष आद सांसारिक पंपाळां सूं ऊपर उठ्योड़ा परम पुरुष सिद्ध जोगेश्वर हा। आपरी अमृतवाणी ध्रुव रा वचन होया करती। आपरी सकल जियाजूण संपूर्ण जोगमय ही। बापजी रो नांव आज मरुधर रा लोग घणी श्रद्धा सूं लेवै। आज ही वांरी चमत्कारी शक्ति भगत भाविकों री पुकार सुण महामारी, ओपरी माया, मांदगी आद संकट वरदाई रूप सूं दूर करै। साचै हिरदै ध्यावै वांरै बाबो धरम बेल आवै। साल में तीन बार चैत्र, माघ और भादवा री चांदणी नवमी नै तारातरा और मेहलू में सांगोपांग मेळा भरीजै, जिणमें हजारों भगतगण आवै और आपरै हियै री हाम पूरै। इण कथा में गौ भगत भाई गुलाब सिंह जी धांधू, ख्यातनाम भजनी भाई जोगाराम जी प्रजापत और शिक्षक भाई रामाराम जी पिंडेल सनावड़ा म्हारी सांवठी मदद कीधी, वांनै घणा रंग है। ऐड़ी बातां ख्यातां आपनै आगै सुणाता रैवांला, तो देखता रहीजो सा आपरो सुरीलो साहित्यिक चैनल डिंगल रसावल। धन्यवाद।